Atención Majayura, si eres usuario de la EPSI Anas Wayuu, este 6 y 7 de mayo te puedes hacer gratis la prueba para COVID-19. También estaremos actualizando los datos para agendar tu vacunación de COVID-19. Te esperamos en la Escuela de la Majayura desde las 8 de la mañana hasta las 3 de la tarde. Recuerda ir con tu documento de identidad y cumplir con las medidas de bioseguridad como el uso del tapabocas, las manos limpias y guardar el distanciamiento social para no causar aglomeraciones. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Jümüin jiakana Majayülajanakana, jümaajanale jia tü EPSI kat Anas Wayuu so'u ka'i 6 otta 7 nükalia mayo, eeshii süpüla jünalirüin süpüla jütüjaainjatüin jaa'u jünainre tü waleeyajawaa COVID-19 münakat. Otta anouktinneerü jünülia otta sünülia juumain süpüla jüshajünajatüin süpüla jümakuunajanain süpüla tü aleeyajawaa COVID-19 münakat. Wa'atapajüin jia sulu'u tü koleejiakat Majayüla las 8 watta'a maat sünainmüin las 3 aliikat. Soto jaa'in jülü'üjapa jükaraloukse, jaa'inmajiraajapa ke'icheerüja jia, wule jajapü otta ka'yataawaa jia suulia okolochijirawaa.